Аламат. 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 Ашыкъма, ашыкъма. Аламат. Аламат. Айт, айт. Жууукъла. Чырагъынчы. Жууукъла. Жулдуз. Жууукъ. Тырна. Тырныауз де. Тырна. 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 Къыз. Угъай. Тырна. Къыз. Тырна. Мурат, заманнга къараймыса, къалайды? Бир минут ётдю. Суугъа. Суугъа. 2 минут бериледи. Ата журту. Ата журту. Аты журту. Аты. Аты журту. Айт, айт, айт. Аты. Угъай. Аты. Айт. Аты. Аты журту. Ата, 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 аты, аты. Ата. Ата. Не суть. Хазыр. Ата. Что там в среднем? Всё? 20 секунд. Ахшы. Ахшы. Хазыр. Ахшы. Ахшы. Бала. Бали. Башли.